اچھا، تو مرنڈا کھوانا۔ مرنڈا لبھسی۔ گھروں آئے ساں، اس ویلے موسم ٹھیک سی، اتھا آیا ہوا چلن پئی گئی۔ تے اتھا اساں کیا بنی گیا جی؟ مرنڈا پائی بنی گیا۔ مرنڈا بنی گیا، ہاں۔ میں مرنڈا بنی گیا، پائی۔ اے یار، چلو اساں مرنڈا ہی کھوالنے آں۔ مرنڈے ہے؟ ہاں جی، یار، کھانے آپ لگے ہو۔ اے لو مرنڈا کھاؤ۔ پورا ہی ادھا؟ پورا، پورا۔ تاں سردی دور ہوسی۔ ہائے ہائے۔ اس طرح یہ مرنڈا ہونا کیا مطلب کیا ہے سر؟ مرنڈا چاول نا بنایا، لیکن ٹیسٹی وی ہونا، دوآ نمبر ایک ہے جی۔ سردیاں گرم ہونا۔ سردیاں ہونا۔ تے بندے ہی آنے تو وی مرنڈا بنتا ہے، کیا وجہ؟ سردی نال اکٹھا ہوئی جانا، مطلب ایہہ وی اکٹھے ہوئے نے سارے چاولاں نے دانے۔ چھلیاں کھائی رہے ہیں، سردی دور ہونی؟ جرسیاں لاؤ، سردی دور ہوئے نا، کھما کھانے تھوڑی دور ہوسی۔ کیا بنے استاد جی؟ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو، تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اس والی خدمت گاڑی پھر آج ہویا جی ایک نئی ویڈیو کے اندر۔ اج اساں موجود ہاں جی زمان چوک نے ایریے وچ۔ تے بارشاں سیزن وی سٹارٹ ہوئی گیا آ۔ تے اتھا اساں آئے ساں، موسم صاف سی آ۔ تے اس ویلے جی چلی رہی ہے ہوا، کافی تیز چلی رہی ہے۔ سردی دا مروڈے بنتے نے، اساں وی آج ساں تک بالکل ٹھنڈے ٹھار ہوئی چکے۔ تے ہن شہر چ آئی چکے آ، گھر جانے چکے تے ہے تھوڑی آ۔ تے باقی ہن تکنے آ شہر نی صورت حال کہ اج شہر نی صورت حال کیسی ہے۔ تے باقی اج اساں کی چیک کراساں جی زمان چوک نا وزٹ۔ اساں کی ماشاءاللہ بہت ہی پیارے کیلے نظر آئے۔ پاکستانی کیلا ہے جی، اے دیسی کیلا ہے۔ اے ورائٹی اس دیسی ہوسی۔ اے وی ٹھنڈے ہوئی تے بیٹھے، ظاہر ہے بارش ہوئی نا راتی، ابھی چلی رہی ہوا۔ بھاجی، کیا حال ہے؟ اچھا، ٹھیک ہے۔ کیا سردی لگی ہوئی کیا؟ سردی ہے جی۔ مالی ہوا چلی رہی ہے، مروڈے بنتے ہیں سب۔ جی، جی۔ باقی یہ مروڈا سا رکھیا ہوگا جی؟ کیلے، کیلے بس کرے، کیلے ختم کر سکتے ہیں، مروڈے آن سکتے۔ کتنے ٹائم بعد اتھوں آنے ہو کیلے نی گڈی؟ دوئے تریے دن۔ دوئے تریے دن۔ کتنا کیلا ہونا ہے؟ صحیح، 2 دن کیلا ہونا ہے۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ کوئی کیا ہویا؟ جی؟ تے کوئی ایسا کیا ہویا نا، کیلا چوری کرنے سا پچھی آئے ہوئے۔ انہاں سمجھا سا کیلا چوری کری کے سا پچھی آئے ہوئے۔ اور جی استاد جی، کیلا کنے سا آیا؟ ویسے ہی آئے ہو؟ یہ تکنے آئے نے۔ ہاں، میں تکیا ہویا نا، رجے ہوئے ہو سن پکی رکھی۔ اصل تکیا تھا ایک بار پھر۔ ہاں، ہاں۔ اور سناؤ؟ کیا ریٹ چل گیا کیلے کا؟ کیلا 150۔ 150؟ درجن۔ اور سستا کرو، عوام ماندی ہونی سی۔ چلو، تساں نال 2 درجن 250 نے بھائی۔ پچھے مڑو، پچھے۔ پچھے مڑے، آگے نہیں آ، ترا سو۔ یہ کیلا 100۔ پکے لا دے۔ مٹن جگہ کتنے درجن آ گیا؟ پتہ آ گیا، تک رہتا ہے۔ مٹن جگہ جانا، آگے جاؤ رے۔ اندر مارو جی۔ اے لا۔ صاف جیہا کیلا ہے نا، انہاں چھپائی دا رکھیا ہویا۔ یہ گل ہے۔ باقی جا ماڑا ہے نا، انہاں باہر رکھیا ہویا، عواماں نی خدمت واسطے۔ اس طرح ریٹ بھی مہنگا ہوسی استاد جی۔ 200 روپے۔ 400 نے دو۔ اپنا بندہ ہے یار۔ اپنا بندہ ہے جی، 2 سو 250۔ نہ، نہ، صرف 2 درجن 350۔ 2 درجن 350 ہے۔ مالے اتوں نسا ہی، کہ اساں مرنڈے شرنڈے ہی لوڑنا اے۔ ٹھیک ہو؟ کیا نام سنا؟ علی۔ علی، کہڑی جگہ سو؟ اے، اتھوں نے۔ زمان چوک نے ہو؟ ہاں جی۔ تے کدھر آئے سو اج؟ دکان۔ کہڑی دکان؟ اے دکان ہے۔ اے سبزی نی؟ اے سبزی نی۔ ہاں ہاں۔ اے می بہو ہے، گڈی آلیاں تے دکانداراں نے ریٹ ہی کہنے ہونے یا ٹھیک ہونے۔ ایہہ دکان صحیح ہے؟ ہاں جی، اپنی ہے۔ استاد جی، مارو جی دکاناں پر، ایسا چیک کرو جی، ماشاءاللہ۔ سائیں، جیڑا سبزی، جیڑا فروٹ چاہیے نا، اتھوں ملسی ہے۔ اور مناسب ریٹ ہی ملسی۔ پکی گل ہے؟ پکی گل ہے۔ ریٹ ہی فرق نہیں نا ہو گیا؟ تسی آنے والے بنو۔ اساں ایہہ لینا تھا۔ ہن کتھے جانا ہے؟ تسی آنے والے بنو، لین والے بنو۔ لین والے بنو۔ لین والے بندہ۔ میں ویڈیو بنائی ہے، چار پیسے اچھا ہے، پھر ویڈیو بنایا۔ جیسا کہ تساں پتہ ہے، سردیاں سیزن چلی رہا۔ تے ساڑے نال پاپا بھی موجود ہے۔ سنگیا سن چھولے بنائی رہے، اے چھلی بنائی رہے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ کیا بنائی رہے؟ چھلی؟ ٹھیک ہوئی کولے والی چھلی؟ کیا وجہ؟ ارے کول ہے، تھوڑی کول۔ آ بس جی، عوام خدمت کری۔ 30 روپے والی چھلی ہے۔ 30 نی، 40 نی؟ 40 نی۔ میں دتا تے 500، باقی نا 500 دیئی اوڑیا مگی۔ ہاں، اے بہت کجھ ہے جدوں نال یار جی اے مارے۔ خدمت اور بڑی لانے رہے نا، سروس مارو منگا نا، تے ویڈیو آن کری کرنی ہے۔ اور اچھا، سناؤ؟ او آپو دا عوام کی کھوا لو۔ پورا دے رہا ہوتا ہے، لگ سارے دے رہا۔ چھلی بڑی مہنگی لگی ہے۔ ہاں، 40 روپے کی، پچھلے سال وی 30 روپے سی ہے، تے گنو 40 روپے کی۔ ٹھیک، مہنگائی ہے نا، 60 روپے ہوئی، بھائی کا کٹ دتا۔ ہاں، ہاں۔ مہنگائی ڈبل ہوئی گئی۔ کیا حال ہے؟ سردی پئی گئی ہے، عوام مرنڈا بنتی گئی ہے۔ صحیح ہے۔ سنا، کیا وجہ ہے؟ جرسی شرسی کوئی نی ہے؟ صحت تو ٹھیک ہے نا؟ صحت ٹھیک ہے، یا چلے گیا کھلتے ہو تو؟ اس سے ٹھیک ہے جی۔ صحت نی گل نہیں ہے، میں کہتا کیا مال وچ رکھی جانا جرسی۔ نہ، نہ، اے بندہ ہی کوئی۔ ہاں۔ اساں وی تھوڑی انتظار آئے ہاں، تاں پوری ہوا چلنا شروع کیتا، مرنڈے بنتے ہیں۔ ہن میں ایہہ آخنا کہ مرنڈا کھائی نا، مطلب سردی ختم ہویا ہے۔ جرسی نہیں ہوگا، تو مرنڈا کھانا تو جرسی نہیں ملتا ہے۔ مرنڈا لبھسی کتھوں؟ اچھا، تو کھانا کھانا ہے۔ اتھا آٹا ہی لبھی ہے، مرنڈا نہیں لبھن گیا۔ مرنڈا کھانا ہے، مرنڈا وی لوڑنے آں۔ اے بھاپے نے نیوی طرح اسیں چھلی کن دتی جی، تے باقی 500 روپیہ اساں واپس کری رہے ہیں۔ انہاں مذاقاں طور تے دتا سی، تاکہ واپس ہی کنساں۔ اے نہیں آنے رکھی کن۔ اور چھلی جی کھا لیو نی، چھلی منا دتے سن۔ ایہہ عوام آئی ہے سردیاں نی سوغات کھانے واسطے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ کیا ناں ہے سونا؟ نعمان۔ نعمان۔ سونا جی؟ ایان۔ ایان۔ چھلیاں کھائی رہے ہیں؟ سردی دور ہونی؟ جرسیاں لاؤ، سردی دور ہوئے نا۔ کھما کھانے تھوڑی دور ہوسی۔ کیا بنے استاد جی؟ کیا بنے جی، سردی ہے، تکو نا، اساں لائیاں جرسیاں۔ ہاں ہاں۔ اساں کی لگی سردی۔ تئیں اساں کھمنو کھائی رہے۔ او اپنی چھلی منگنے پے انہاں کولوں، نہیں دینے پے ادھاری۔ دھاری یا مفت؟ دھاری، میں کل پیسے دینے۔ سائیں جاننے ہو سن تے دیسن اساں۔ ہاں جی۔ دھاری دے دیو اساں کی۔ ناں لکھوانا پیسی۔ ہاں ناں لکھی جو، شناختی کارڈ ہے، نقل دئی جو تے کھومی کھنی جو۔ کل نہ گھر پچھی چھڑ۔ باقی اللہ مالک ہی ہے ساڑا، جنہاں نے سردی منگا ہن زمان چوکا چ۔ سردی تساں کوئی جلدی نہیں شروع کری آئی جڑی؟ جان کمزور ہے نا۔ جان کمزور ہے۔ راتی کنیاں ڈھٹھیاں چار۔ کھایا پیا کرو نا۔ نہ چھلی کھان لگے جی، کتنی دھاری ہے۔ نہیں تے او ویسے پستے بادام کھایا کرو، پستے بادام۔ او مہنگے نے نا۔ ہاں، ہاں۔ کنے ہونے نے؟ نہیں کنے ہونے؟ نہ، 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 استغفراللہ۔ چلو گھر بوٹے لاؤ۔ باقی آ تساں تکی سکنا جی، پاپا ساڑے کھما بھنی رہے، کھم جی بھنی رہے جی، بٹلے وچ بھنی رہے، نمکے وچ بھنی رہے، لونی کھم اس کی آخنے، لونی کھم۔ سوئی کھما کن سو۔ اے جی عوام نسی جانی تھا۔ کیا وجہ؟ آواز ساڑی بڑی سلو ہے۔ آواز بڑی سلو ہے ساڑی۔ ہاں، عوام بجھے نا۔ اس نا ایک فائدہ ہونا کہ تو عوام بڑی، منگو نا 40 روپیے۔ ہاں، اگلے آواز جانی ہے 60 روپیے۔ او کہہ 60 روپیے دے جانی ہے۔ اس نا ایہہ فائدہ ہے یار۔ ایہہ گل ہے نا؟ ہمارے پتہ نہ کیا ناں ہے؟ اشفاق۔ اشفاق کے جا سو؟ جعفر آباد سوں۔ یوسف آباد سوں۔ نزدیک سی رہے ہو۔ باقی کم کیسا جی رہا؟ ہاں ہاں۔ بھائی ڈھیر نہ ماری گیا، ساریاں اج لگی ہوئی ہیں۔ تو باقی یہ سالہا سال کھما چلنیاں رہنیاں، چینج ہونیاں رہنیاں۔ ایساں سیزن ختم ہو جاسی پھر کیا کرسو؟ اس تو بعد امرود شمرود، مفلیاں وغیرہ۔ مرونڈے شرونڈے کول لانے ہوئے؟ مرونڈے بندے کھانے۔ استاد آخنے مرونڈے کون کھانا ہے؟ ہن بابا جی بندے کھانے نا جی، سردیاں دی سوغات ہے۔ سوغات، سوغات۔ سوغات دی سوغات۔ سب کھانے ہو، کدے نہیں کھادا مرونڈا؟ ہن بڑے ہوئی گئے استاد، نکیاں ہونیاں کھانے سن، ہن استاد بڑے ہوئی گئے نا۔ تاں ہن اپنے تاں مرونڈے لاؤ، بکسن چنگے۔ ہاں، ہاں۔ مرونڈا کھانا۔ مرونڈا لبھسی؟ السلام علیکم استاد جی، کیا حال ہے؟ کیا نام ہے سر؟ آصف۔ آصف شاہ۔ استاد جی، سردی کافی سی، گھروں آئے ساں، اس ویلے موسم ٹھیک سی، اتھا آیا ہوا چلن شروع ہوئی گئی ہے۔ تے اتھا ساں کیا بنی گیا جی؟ مرونڈا بھائی بنی گیا۔ مرونڈا بنی گیا، ہاں۔ میں مرونڈا بنی گیا، بھائی۔ اے یار، ایہہ تاں ساں مرونڈا ہی کھوالنے آں۔ مرونڈے ہے؟ ہاں جی، کھانے کول پیا۔ اے لو مرونڈا کھاؤ۔ پورا یا آدھا؟ پورا، پورا۔ تاں سردی دور ہوسی۔ ہائے ہائے۔ کھاؤ، کھاؤ۔ السلام علیکم۔ یہ نہ آنے کہ کشمیر آٹا تھیا؟ بک، بک، ٹھیک ہے نا، تساں چاہ یہ؟ جڑی گیا۔ بک، پورا پاکٹ دے کو مزہ نہیں۔ پورا پاکٹ دے کو۔ پورا، یہ خالی ویڈیو چ ہے یا ویسے پورا لگی گیا؟ کوئی مسئلہ نہیں ہے، پورا۔ سردی سے اے پاپا نویدہ سے گفٹ کیتا جی، پورا مرونڈیاں والا پاکٹ۔ باقی استاد جی، مرونڈا ہونا کیا؟ مطلب کیا ہے سر؟ مرونڈا چاول نا بنایا، لیکن ٹیسٹی بھی ہونا، دوا نمبر ایک ہے۔ سردیاں گرم ہونا۔ سردیاں ہونا۔ تے بندے وی آخنے تو بھی مرونڈا بنتا ہے، کیا وجہ ہے؟ سردی نال اکٹھا ہوئی جانا، مطلب یہ بھی اکٹھے ہوئے نے سارے چاولاں دے دانے، اس وجہ سے اس کی مرونڈا آخیا جانا۔ یہ دسو واقعی یار، اتھا تکے سے بندے کیلے کھنے سے، اتھا گاں بھی کیلے کھانے سے۔ بس ساڑا نال نال رونا، نال مال لے کے نال رونا۔ ہاں۔ اپروں ایہہ لائی تے بندہ بھائی انہاں نا۔ بس۔ سانوں ادھرے بنے دیتا ہویا سی مال تے۔ او اتھے ہی جانی۔ او دو پھلیاں بائی روسنا۔ غریب مال ڈنگر تے سردی دا آیا ہوا۔ یہ ایسا دو پھلیاں اوئے ہوئے ہوئے۔ ہن خوش ہو؟ خوش ہاں جی۔ پوری گڈی نہ سٹی اٹھے۔ اینا متھا لئی جا ماڑے۔ ہور سناؤ؟ اور الحمدللہ، آپ سناؤ؟ بڑا ماحول بنایا انہیں گڈی نا۔ بس کیا کریں؟ کسا کیلا چلی رہیا؟ کسا کیلا چلی رہیا؟ کیلا 150۔ اوہے ریٹ پر اگلی گڈی والا۔ بس ہن سردی آئی گئی، کیلا مہنگا ہی۔ میں بجھیا سی ہر بندے نا اتھے اپنا ریٹ ہے۔ بس۔ ساریاں تساں سیم رکھیا وا؟ سب۔ سیم ہے؟ سیم۔ بجھیا سی اپنا بنانا ہوندا ہے۔ نہ، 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 اپنا نہ، بھرا ہے نا۔ ریٹ سارا سیم ہے۔ اچھا، دوئے بھرا ہے۔ ہاں۔ ذرا ریٹ تاں ہی سیم سی، ڈفرنٹ ہون تاں پھر ریٹ بکھ بکھ ہوئی سکنا ہے۔ جی ماڑے دوستو، مرونڈا شرونڈا کھائی تے باہر نکلتے ہیں۔ ہن کافی رات ہے، سردی سردی اتھے کون لگی ہوئی ہے۔ سردی یار باقی کہ مرونڈا کھادا ہوسی ہے نا، تو مرونڈے مرونڈا کیا ہوسی ہے۔ تو باقی ہے کہ ہن سردیاں سیزن شیزن آئی گیا، جرسی شرسی لاؤ ہے۔ سکی سردی ایسی ہے، او جہڑی ہے، او ختم ہوئی ہے۔ ذرا راتی بارش ہوئی ہے، تے ہن سسٹم ٹھیک ہوئی گیا۔ ذرا سردی سے بچسو ہے، تے کئی بیماریاں سے بچسو ہے۔ تے باقی اج اساں چیک کریا جی زمان چوک نا وزٹ جلدی جلدی کیتا ہے، اس طرح تاں نہیں ہویا۔ پھر بھی ہے کہ تساں نی خدمت چ اساں نئی ویڈیو پیش کیتی ہے، ساڑے نال پاپا بھی جانے۔ تو دیکھو، اینا بندوبست کیتا ہویا ہے سردی نا۔ ساری یہ جرسی تو تھوڑی جلدی نہیں کڈھی ہوئی سر؟ ہاں، بس سردی آئی ہے۔ کیا نام ہے سر؟ محمد حسن۔ محمد حسن، کے جا سو؟ ہاں، درنی تو۔ درنی تو۔ کتھے گئے سو ہے؟ گیا ساں میڈیکل اسپتال۔ دوائی آنے سر؟ ہاں۔ کیاں؟ بس جی، آڑا ہی درد۔ آڑا ہی درد سی۔ میں سمجھا سردی کی وجہ سے بخار ہو گیا سی، تو تاں گئے سو ہے؟ نہ جی، بخار شار نہیں ہویا۔ اپنی صحت کا خیال رکھے، کافی صحت مند ہو جائے نا ہوا ہے۔ ہاں، ہاں۔ تے کتنے ٹائم سے تساں جرسی لائی ہوئی ہے؟ یہ ہوئی گیا ہفتہ۔ ہفتہ ہوئی گیا، سو سارے ہمارے بادشاہ سے پہلے لائی گئی ہے نا؟ بادشاہ سے پہلے لائی، کیا کریے۔ چلو ٹھیک ہے، اپنا خیال رکھے، اساں کی دعائیں یاد رکھے۔ تو باقی عوام کے سانجھی اس دعا کہ سوئی میری صحت اساں نئی نئی ویڈیو کے اندر حاضر ہونے سے، تب تک جو اجازت، فی امان اللہ۔